Tita pé Wunpong amyu so weban shop, angui ngo wang zan nyi gu shang gu ying î sara November lo san 3 nyí Laiza TV mai Zaiwa dang é walu dang pé lé ngo toq shi htoq râ mai shi kyo é lo râ nghut lhê. Ahkuî wó gyo yu râ walu dang pé gi, zè htoq lai má î hkam rap râ hkyô wó nau hkyô zè htoq lai hpaga hpung pé oshrong nyi é walu dang é, Myitkyina má maigan htoq râ matú passport kut é byu gai myo lo é walu dang pé lé wó gyo yu râ nghut lhê ô. Myitkyina wamó hkaû October lohkyap jé shoq nghut lé maigan htoq râ matú passport kut é byu gi gó zan pé má htoq je myo lo hkyô wó sé yu ra. COVID-19 ana yanmai mî tô é passport sai rung lé lai lo bê September 13 nyí mai dum hpong é má October lohkyap htum jé shoq nghut lé byu 1000 jé nyi bê hkyô wó sé yu ra. Ahkuî u passport asik kut lé kyap 55000 byi cha é hkyô é, asau má ahkying dum jat é nghut lé manu rajung za byi cha é nghut mù ahkying î bat lang cha é hkyô é, shi su maigan htoq râ matú passport kut é hkyô myo lo é hkyô lé Myitkyina má mingbyu rayuq dai ra. Dai ning na September 13 ya shani na hpaw ai, ya hkying ten du hkra masha gaw ram ram hkying ngu pa gaw law wa sai. Ndai gaw asak kaji ai ndai ma chyawm ni dai ning ma law ma ai. Ndai 12, 13 sawn re ni ndai maigan gaw akyu ngu du, anhte Myen mung gaw jawng pat mat re majaw maigan de wa lung na yaw shada na galaw ai ni nga ai. DV lottery ndai American kaw na ndai lottery htu ai masha ni grai law ai. Dai majaw gaw anhte passport galaw na htu ai, dai majaw re nga ai, mung masha law ai. Ahkuî u Myen ming hkaû Myen gye gumshem dap mai mingdán nyi wang ahkang aya zing byan byi mù mingbyu pé oshrong he lik a yanmai mingdán hkaû angwi ngo é manghkang pé dut nyi é nghut lhê. Hau yanmai zoshang pé hpaqchi hkyô má gai htang gyo lo râ lé u hki luî Malaysia, Singapore, Japan, America, Australia mingdán pé shut jong doq râ matú myit myoq byu lé passport lé kut é hkyô é, asak 10 zan mai asak 50 zan gyoro má myo hpyang lé kut é hkyô Myusha Pyan U lu dang byi lo é mai wó sé yu ra. Myiwa asuya mai mingdán î hkam zè htoq lai é hkyô má tara rap ra é hkyô a joq ga, mau hkyô zè htoq lai é hkyô é sing é hpaga hpung bang dai é mai wó sé yu ra. Myiwa asuya mai COVID-19 ana dang u é yhang moq shut mai zè pé lé za htoq lai yu râ hkyô é, Myen ming shut mai zè pé lé htoq lai yu é hkyô a kut râ matú dai tô é hkyô Muse má mingbyu rayuq dai ra. Dai Myen mung kaw na gaw shanhte gaw bang, htaw bang ai lam gaw, galaw na gaw nga ai le. Anhte mungdan na masa hku nga jang gaw htaw yang htaw bang na ma, aman nga yang gaw mawdaw lam gaw mi mung hpaw na nga jang gaw lu wa ga le nga, ya dai nga mai gaw pyi gaw tui ga na pyi, ya dai hpaw na nga na pyi jawm ra ni gaw lu wa ma re nga ai. COVID-19 ana joq é nghut lé Myiwa mingdán shut mai zè htoq lai é su Myen ming shut mai lé zè htoq lai hang râ lé î hkam rap ra é hkyô wó râ matú oshrong é hkyô zè htoq lai hpaga hpung pé dai nyi é nghut lhê. Ahkuî u Muse hkaû Myiwa shut mai zè htoq lai é hkyô pé jep râ matú Kyin San Kyawt má COVID-19 ana hum ké râ hkyô pé hen nyi é hkyô é, November 10 nyí kô má wó lai shoq hen nyi é hkyô wó sé yu ra. Myiwa asuya mai Myen ming hkaû sum dam ngu ra COVID-19 ana jap song lo yanmai lai lo bê April hkyap mai Muse Jiegao zè htoq lai hkyô lé mî tô é hkyô wó sé yu ra.